Nyob zoo peb txhua tus uas yog peb cov ntseeg Vajtswv, peb cov tub ntxhais hluas, peb cov niam tsev txiv tsev, peb txhua tus. Hnub no kuv yuav los nrog peb tham me ntsis. Lub xyoo tshiab twb yuav rov qab los txog, peb lub xyoo qub, lub xyoo laus twb yuav dhau mus lawm. Tej yam uas tsis zoo peb muab pov tseg mus, yam twg zoo peb muab khaws cia thiab peb xyaum ua, rov qab xyaum coj lub xyoo tshiab mus. Muaj ntau tsav ntau yam uas lub xyoo laus yav tas dhau los ntawd yuav tau muaj kev phem kev qias tsis zoo nyob hauv yus lub neej. Yuav tsum hloov thiab ua yus lub neej kom haum Vajtswv siab. Kuv xav txhawb peb txhua tus lub zog hais tias lub xyoo tshiab no kom tsis txhob pub peb muaj teeb meem dab tsi, tsis txhob pub kom peb muaj tej kev nyuaj siab los raug rau peb txhua tus. Hnub no kuv yuav los muab me ntsis Vajtswv txoj lus rau peb kawm nyob rau ntawm Tej Lus Qhia tshooj 11 nqe 9, nws hais ntuas txog peb cov tub ntxhais hluas hais tias, cov hluas, cia li txaus siab rau koj lub neej hluas thaum koj tseem hluas, thiab ua yam koj xav ua thiab ntshaw, tiam sis koj nco ntsoov hais tias Vajtswv txiav txim rau koj. Nqe Vajluskub no Vajtswv sau qhuab ntuas peb cov tub ntxhais hluas hais txog peb lub neej hluas thaum peb tseem hluas. Thaum peb tseem hluas peb muaj cai xaiv yam zoo yam phem, muaj cai mus yam qhov twg los mus, tiam sis peb nco ntsoov hais tias Vajtswv txiav txim rau peb raws li txhua yam peb tau ua. Tshwj xeeb yog peb cov tub ntxhais kawm ntawv, peb mus kawm ntawv peb tsis muaj tsev pe hawm Vajtswv, peb tsis muaj chav tsev zoo li ib yam nyob pem tsev, peb yuav mus pe hawm Vajtswv raws li ib yam thib ntawd. Yog li ntawd, hnub no kuv thiaj qhia peb hais tias, txawm hais tias peb yuav muaj hauj lwm npaum cas, peb yuav muaj sij hawm kawm ntaub kawm ntawv los peb nco ntsoov muaj ib lub sij hawm los nyeem Vajtswv txoj lus. Peb muab tawm khoảng 15 giờ los yog 15 teev ntawd coj los nyeem Vajtswv txoj lus. Tshwj xeeb, yog thaum sawv ntxov peb yuav tsum thov Vajtswv coj peb txoj kev, tav su peb yuav tsum ua Vajtswv tsaug, hmo ntuj peb yuav tsum ua Vajtswv tsaug. Ua Vajtswv twb coj peb txoj hau kev ib hnub puag ncig txog lub sij hawm no. Koj tsis ntshai hais tias ib tsam koj tsis nco thov Vajtswv es hnub ntawd Vajtswv tsis tsom kwm koj es koj ho lam mus mas tsheb nrau tom tej. Yog li ntawd koj tsum nco ntsoov thov Vajtswv tsom kwm koj, pab koj, tiv thaiv koj. Koj puas paub hais tias hnub uas koj mus es koj tau zoo, hnub ntawd yog Vajtswv tiv thaiv koj, yog koj thov Vajtswv tag. Yog li ntawd, hnub no kuv thiaj qhuab ntuas peb me ntsis hais txog li no. Tej kev phem kev qias tsis zoo nyob hauv yus tus kheej puv npo xwb, yav tag los yuav tau ua kev phem kev qias, tau hais lus tsis zoo, yuav tau muaj kev tsis haum xeeb rau yus niam yus tsev neeg, tshwj xeeb yog yus tsev neeg, yuav muaj tej kev nyuaj siab tsis xav hais tawm. Yog li ntawd peb yuav tsum ceev faj thiab ua peb lub neej kom haum li Vajtswv lub siab nyiam. Yog li ntawd lub xyoo tshiab no xav kom peb ua lub neej kom haum li Vajtswv lub siab nyiam. Peb yuav tsum hloov peb tus kheej thiab tswj peb lub siab kom peb ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Peb txhob muab yam uas tsis zoo coj los coj rau peb tus kheej, tiam sis peb yuav tsum muab yam zoo coj los ua ntawm peb lub neej raws li lub xyoo tshiab yav tas los. Yog li ntawd kuv los ntsib peb li no. Nyob nqe Vaj Lug Kub hnub no, kuv xav muab ntuas rau peb hais tias txhua yam peb tau ua lawm Vajtswv yuav nco ntsoov, thiab hnub Vajtswv yuav txiav txim. Yam twg tsis zoo los lees koj lub txim rau Vajtswv, Vajtswv yuav zam txim rau koj. Peb sib ntsib dua, nyob zoo peb txhua tus.